कि एह साइत हम अपने गाँव के पूरब साइड में मौजूद हन। और हम खड़ा हन, काला नमक के खेती केहा हन। काला नमक के मतलब ऊ नमक जौन जात हौ सब खरीदे बनिया खिया 10 रुपया, 5 रुपया, ऊ काला नमक। और बाकी यह काला नमक के खेती है। तो जहका जहका काम होए काला नमक के, ते ते हमसे संपर्क किहो। यहाँ बढ़िया खेत मार तैयार है, देखाई दियो पूरा इन्हें। अउ एक बात और तोहें बताई दी, ई हुए काला नमक, तोहें बनिया के दुकानी पे जाए के जरूरत नाई है। जब गाँव में हम खेती किहा हन काला नमक के, बहुत जने तो ऊ नोन लावत हैं डर्रा वाला, लेकिन हम काला नमक के खेती किहा हन। तो काला नमक के खेती है भैया, बनिया खिया ना जाओ, और हमसे लइके जाओ, तोहें सस्तम देबे। यहका बढ़िया कटाई के, और यहका बढ़िया पिटवाई के, दँवाई के, ओसवाई दियो धई के, लई जाओ काला नमक। हाँ, काटो धई के थाली में। हाँ, कहा गया है कि भोजन ले उतना थाली में कि व्यर्थ न जाए नाली में। तो काला नमक के खेती है भैया, और बहुत बढ़िया खेती है, बहुत एक नंबर के खेती है। बाकी हमार गाँव ऐसे देखो, गाँव आँव में यार घूमे में आनंद दूसर है। गाँव आँव में घूमे वाला आनंद दूसर है। जैसे एह साइत बोआई जोताई के सीजन है, लाग है कातिक और ई है जीव का घातिक। तो जैसे भी हमहन गाँव के मनई अपने खेते में बाझा हैं, कौन किनारा थून्ही थाम, कम आफत ही, केहू डाई हियरत है, केहू सरसों, केहू क खेत जोता नाई गा, केहू जोति गा, केहू क ट्रैक्टर नाई मिलत। हाँ, बहुत समस्या है, बहुत जन के धान नाई पाक, बहुत समस्या है, लेकिन काला नमक के खेती हमरे पास है। तो काला नमक लइके जाओ भैया, बनिया खिया न भाग्यो, आयो हमरे लगी, हम तोहें सबका काला नमक देबे।